Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, totonggadu to u ngodiminggu yilalu ito lodudunggaya. Sukuru u ito donggo lo'otoduwo umuru, u sukuru hiyango donggo lo'otoduwo. Insya Allah ito amiyatiya debo hisehatiya, hikuwatiya, hi orijikiya to dulahe botiya tunggulo mola ahiriya wawu tipe'i. Aminiya. Amin. Amin ya rabbal alamin. Amin. Mongodula'a mongowutato, ma dilohululiyo. Bo uwito, bo ma bol-bolo. Madelo, ayo, bo. Iyo. Madelo lalamba ma bol-bolo. Iyo. Nana mayi to hipele-peleya. Ja u hipele-peleya ole inti boyito, himiya-miyamuhe. Wolo beda lo himiyamuhe wawu pele-pele boli di. Mau tato uwito. Boyito, mau tato. Mau melihat kondisi. Beto, wanu hipele-peleya, debo mo'oluhe. Oh, mohu. Iya, wanu himiya-miyamuhe yang alus. Oh, odelo lima boyi, pololoili lo wolo. Botai lo angin wali. Botai lo angin. Iya. Wolo himiya-miyamuhe. Iya, himiya-miya huwa pangatuan ma hipele-peleya, ya. Iya. Iya. Nah, itu, oh, begitu. Iya, iya. Nah, itu bedaliyo. Iya. Kalau pernah, bo himiya-miyamuhe, ti. Miya-miyamuhe. Boli hati-hati pon. Jangan salah, banyak kali saya ketemu dengan kata itu. Bisa aja, botai lo angin ini. Botai lo angin. Karena dari kata bo untulo dupoto. Bo untulo dupoto. Kami lah, ya, lo ditolak. Pilodelo mayi lo dupoto boyito wali. Makanya itu, woi, ilongola ma hepakosala'a di bahasa lo hila. Ibo apa? Bo untulo dupoto. Pelma, oi, dari kata untulo. Untulo. Kata untulo, bo untulo lo dupoto. Bo untulo dupoto. Bo iluntula mayi lo dupoto, uwito maksud. Ya, bo untulo dupoto. Wale ma bo wolo, bo butola, nte pele ma'o diyo, nte ma, bo ma, iya, melokata olo yi'o. Melo coba mayi anu de, bo. Insya Allah, hari raya haji olo tolo. Kata memololo ti? Mama alabota mungkin habis main. Mano tolo ti. Sama oleh to ti. Oh, iya. Kan bilamana mobutola, nte pele ma mau ya, mek. Gajoliyo iyo. Insya Allah kalau haji ya olo tolo. Nah. Mal tiba ayo ti. Dia bilang, Allah Ta'ala ti dulu lagi. Ma, udah mati ma, ma bingung. Ma bingung ti. Amo lima. Amo butuh. Iyo. Nah, ito boyito ju, awal ma'o polo-olo ti. Bahasa Hulontalo tiyali ju, intonasiliyo boyito harus jelas. Jo, jelas. Iya. Patato. Iya. Tiba-tiba. Alihu ja mo'osalah bangun. Mau lo bo untulo dupoto. Nah, uwito lo wali botai lo angin ini, wali ente pele mayi lo mola malali oti. Sama lo wolo, na. Tunggu ah, kita lagi mo bili nangka Belanda. Langge lo Walanta. Sama le. Iya. Tunggu pae. Iya. Wati ma to patali ti ma to sahutu to ampa dua. Wati ada bo tali langge. Wolo maksudu lo be? Oh, sirsak patuju lo boti. Tunggu pae. Kita lagi mo bili nangka Belanda. Nah, situ perbedaannya. Yo. Omo-omolu mayi, mokoli lo hilawo. Yo, yo. Berusaha mandiri. Sekarang ini kan instan. Serba instan. Kita belajar saja instan. Buka HP sudah aman. Sudah aman. Iya. Nah, mau pemhudutama sudah. Iya. Anu, omo-omolu mayi donggo mobaca. Baca, nah, di perpustakaan. Perpustakaan, masuk mau anggota. Yang mau mengurusi kartu anggota. Nah. Uwito, uwito, patao donggo hepobaca, patao tuladulo. Wanu pelele mayi tidak boleh bawa keluar. Nah, wi. Dah, tuladulo, anu sekarang ma fotolo. Ma fotolo, omo-omolu mayi donggo tiyolo. Oh iya, nda uwito. Tuladulo. Iya. Nah, samping hemoluladu, yo, hemobaca, hemoluladu, hemomasa to wuto'o. Nah, itu. Nah, sekarang ini kan instan. Yo. Uwito, uwito. Nah, uwito bedaliyo uwito. Makanya digalakkan itu, walaupun mau baca, membaca itu. Yo, makanya itu. Sudut baca to kantor desa tolong itu, bo he ulama sudut baca. Iya, sudut baca. Mulai bo sudut hemobaca. Nah, itu, itu. Woluwo olo literasi digital. Tidak ada orang mau pi baca teto, itu. Ya. Itu, perpustakaan di desa olo ada. Olo. Nah, itu, itu. Ya. Tapi ada desa-desa, saya lihat, di samping mengurus segala sesuatu, yo, idonggo pe wawu pali po olo buku. Buku. Itu kan. Itu. Yo. Nah, oleh pe wawu pali po olo buku, penu bo mopobaca ma'o lolo mo amba odiya. Yo. Itu penu bo. Wow, itu. Itu ta ma sanangku sasadiya buku wolo. Olo daerah wuwewo, pedalaman. Hipolohe buku. Oh, hilang baca tinggal bawa dia apa baca. Oh, dia baca dulu. Iya. Dia hilang siapa tuh, dia siapa tuh dia dulu, siapa? Ilontonga latiya boti to wolo, delo to wolo itu Papuan to. Papua. Diya hipakeya sapatu. Iya. Ndak bo ina'o. Ina'o. Ito. Ati ja bole, ati ja bole sapatu boti umah mo. Itu loh. Labotaliyo ta sapatuliyo moduga, eh. Magaga ilabotaliyo titiye li una. Iya. Debolo pilalanga mato latiya, iya. Ponu latiya kuni. Boyito lo'onto boyito. Jo. Boyito. Merasa terharu wolo. Na uwitolo. Terharu boyito. Jo, debo ilotabi. Jo, mengahu, tabi. Jo. Mololo. Bangga tapi haru. Haru. Ah, jo, itu mo jo. Antu japak mo bangga latiya, tingoliyo serius da'a. Jo. Atau latiya mau lapor, ati ja sapatu. Na uwitolo. Mbak, uwito pele ma ti Oti bolo de ta o'ato duhi to mimosa. Ya. Ya tanda bo me akeke ti Oti. Ya me akeke tinggal lo wolo. Anu ukuran olanto. Olanto. Anu ukuran, iya, olanto. Olanto bo malali penyanyi, motali bo sapatu bo. Peserta penyanyi. Jo. Apa, peserta upacara bo pe baru sekali. Jo. Megang sapatu bo tu ali ngole, ati, hilalawa, ati. Jo. Na uwito. Wate ada bo ilmiah mo. Jo. Tele ma'o timongoliyo ti wale tihula to u otolomo, wawu toloma dudu'ata. Inde titiye. Tanda bo tuma-tumayango tingoliyo boyito. Na, te tolo iyo ma poli boyito. Memang ilolabotaliyo ta sapatu hililingkawa, eh. Lingka. Poli olo tanggo, ka poli sapatu ati malobu. Bilang diya li bugu. Sapatu li bugu lopate lo hili daili. Iya. Memang serius tinggal. Na, da uto boyito. Ya, potala uti botiya ju, mali potunu potuhata botiya ju. Totonulala potihu he'ontonga, he'odungohe botiya ju. Jadi guru tiyo ja bo ati u to ingoliyo ilimo-limo, sapatu ati, iya, pate ngoliyo po. Na uwito. Pata'o ati ma olo-olo tayi. Iya, ja olo-olo tayi. Ja olo-olo to. Tahu diya ma bubuluhu ta. Iya. Iya. Ma olo toli. Na uwito, na uwitolo. La teto pele mata botiti ta lomu'ata piyo'a lo uto'o. Iya, benar. Iya. Ma piyo'a boyito. Ma piyo abe. Memang mau bualo deh. Ini memang muliya bualo deh. Oh. Ini memang ju. Ini memang muliya boti. Apalagi u ta kelas 1 SD boti. Diya boti. Utek indo, ya ampun. Oh, moto mali apa nanawa. Ma didu pala-pala to nyama, wombo-wombo lawan to delo kaitannya. Tiyo boti ti mama pemuta kopi wantohe boyito naku, eh. Tu lo ada mau. Olo-olo. U almarhumah kuni. Oh, sabar li ibu boyito mau mengajar boyito olota. Iya. Wawu serius da'a ti mengajar ma betul lima delo. Pian bo watiya to bo o'onto bo bilo-bilo. Ti bet mau bo bulan Tuhan bo pilotilapite to lutu malayi sanggala. Ilo lutu. Keahlian dia uwito. Iya. To wala'o olowala latiya to kuni. Oh, insyaallah itu ma amaliliyo ati almarhumah. Iya, iya. Jo. Enggak, itu kelebihan, ternyata iling tu ma latiya ngamila siswa ta mopiyo ta itu. Odeliyo, odeliyo. Oh, ta mopito tawu to iyo? Iya. Oh, iya, iya. Iya, uwito. Iya. Wala latiya saja debo, uwito debo. Uwito de latiya wali utohele. Utohele. Iya. Tiyo debo he mati, debo he pasiyari latiya be, mau latiya debo. Oke, guys. Debo tilametaliyo odito. Iya. Tilameta lo banta. Iya. Waliyo ma, oke, guys, buka di Google. Apa arti guys? Guys. Ya. Boalemo, maaf, maaf, Boalemo. Watiya lo'ela boyito. Udu lo yameli oma indi be. Ilo ola ati to daerah, to Boalemo ati gagal panen. Iya. Boalemo. Balalo. Kilim balalo udu. Jo. Jo. Watiya mo'ela mayi kuni, bo didu ela latiya lapan ngolo uwito. Bo watiya he mosikola, hepongalupa udu to pangimba. Bo beli hema madu ai wolo. Katimu kan momonan ai he momolo kan katimu boti hepomula pangimba. Boleh madu poli. Iya. Pale ho. Pato lingoli mohehenela, hehenela udu. Na uwitolo. Boyito, wala ta amiyatiya endi, nomor 2 percakapan, wala ta longohi mayi resepu. Oh, jo. Ya ada dicoba, itu lemon nipis, limu cui to. Cui. Pata'o sabun Sunlight waliyo. Iya. Secukupnya, tolo 3 sendoklah. Pata'o cuka Belanda secukupnya. Pata'o itu dicampur, pata'o bolo posemprot. Itu boyito. Poli wolo ta leleme apel, apel. Nah, itu boyito. Boyito. Te beli ma bo cuka mamun to Belanda. Jo. Mula mingo. Kami MCU di Macina. Ta ma uwito, ma uwito, Allah itu wala begitu ame. Kan untuk ma Belanda betul. Oli ma'o wala ta uti wawu. Oh, Cina dia uti. Selalu tuli oma langsung uji coba. Langsung uji coba. Ma uji coba lo watiya data lati la poli bungku uto. Boli boyito pintu boyito bo kiki'o, polo debo ma poli bayang lo bungku uto tiyani. Iya. Boli boyito camalo udu. Asali lomaso lunggongiyo, sudah. Sudah. Boli damango wawa'iyo tiyo, iya, maso. Iya, iya. Bungku uto betul. Karena bungku uto itu sekalipun dia gode, iya, lemaso lunggongiyo, sudah humaya ai tiyo dari balakang. Makanya tiyo mo maso, tiyo mo anu. Dan hemongagor tiyo. Elastis, elastis boyito. Nah, uwito. Ya, alhamdulillah ma lo resep boyito. Iya. Nah, apa dong kalau ditata NKN itu boyito? Boyito. Ta'u keke'inga botiya masatiya botiya uti. Karena to delomo bele itu pengaruhnya ilongola ta didu hebahasa lo Hulontalo ma i'ilangi. Jo. Karena to delomo bele didu hebahasa Hulontalo. Banari. Oyinta. Oluwoliyo ma'o karena perkawinan antar suku. Itu kan? Jo. Wanu tiyo lonika lo lain suku, pasti Melayuwa delomo bele. Melayu. Nah, dipo tantu ti mamaliyo boti ma umpamanya polo, jo, ti mamaliyo ta Hulontalo. Jo. Dipo tantu motanggulai bahasa lo Hulontalo. Benar. Nde uwito. Wanu ti paitolo ja Hulontalo. Nde uwitolo. Itu pasti tiyo malo Melayu. Nde uwito boyito. Pata'o poli ada juga lebih dulu lagi. Jo. Wale ja ma'o bahasa lo Hulontalo, tinggal mamali mongarati. Muli bahasa uwito. Iya, bahasa itu Indonesia begitu. Muli. Nah, betul-betul, oh Allah, betul. Tapi kalau kita praktek sekarang, jangan langsung. Ya. Paling polelemai, apa yang ti Papa rasa-rasa ini? Olatiya, Kuni, debo hepilobiasa, pata'o ma sini ta'u mo rahasia. Apa ti mamona'o de kota, mobahasa Arab ngoputu wawu Enggeleti, wawu bilehela to Google. Bahasa olatiya uti Enggeleti lo uti Arab. Iya. Sekarang tinggal ma to ta mobahasa Inggris, bahasa Arab lo ta keke'i. Oh, iya. Nah, apalagi anak-anak pondok, de tanggulan milik wola itu tadi. Li basa niko. Uwito, uwito, anak pondok ta popowolo, popowaliyolo adabu. Adabu. Adabu boyito. Dabo ati ta hipongajariya ati isap jari. Ma uwito, kalau mau kulu, oh. Iya. Nah, itu boyito, ta mopiyo alo to tawu ati. Jo. Nah, pata'o talu-talu ma'o mamali wololo, apakah bisa mencerdaskan kehidupan bangsa? Jadi pertanyaan lah, jadi pertanyaan. Uwito boyito. Mudah-mudahan ti. Nah, uwito boyito. Wanu mobahasa lo Hulontalo. Jo. Kita praktek ja malo mohulontalo nga'amila. Ah, benar. Uwito boyito. Iya. Tutup kasana uti huhebu. Apa itu huhebu, Papa? Pintu. Allah, apa paling tameteliyo, apa yang ti Papa rasa-rasa ini, pintu, Papa, pintu. Pasti pilihan jalo tiyamo lo jam tam. Apa itu huhebu, Papa? Pokoknya huhebu. Nah, uwito, oi. Uwito boyito, bo Indonesia pilakusa lali Hulontalo, uti huhebu u asliliyo. Uwito boyito. Ya, itu biar bo satu-satu begitu, yang asli-asli begitu. Wawu paling mongoliyo. Indonesia Gorontalo, Indonesia Gorontalo, pata'o lombuliyola poli Gorontalo Indonesia, Gorontalo Indonesia. Iya. Ini lama-lama ma'o bo Gorontalo, Gorontalo. Gorontalo atau tunuhela wolo tomaya, wolo gaya, wolo isyarat. Uwito, bahasa isyarat. Tiyo lolati otani, otani. Memang ami otani. Kan ma'o don dengan gaya anak. Iya. Sudah diawal dengan kata u otawa ningoliyo, sudah ma tawa ningoliyo uwito patuju, bisa, iya, walaupun ja tawa ningoliyo. Watiya salut waktu watiya lowakili provinsi ya. Di? Botiya media pertunjukan rakyat. Jo, jo. Sedikitnya ya media pertunjukan rakyat harus berbahasa daerah. Benar. Sedikitnya berbahasa daerah. Ya. Tapi olamiyatiya bahasa daerah iyo-iyo wolo tomaya. Tomaya. Sehingga salah satu dewan juri, iya, Usi Karundeng longarati. Banari. Longarati. Apalagi bahasa le oin. Ulikai. Ya, salah satu juri, Usi Karundeng, longarati. Saya ngerti kok, sudah ada gayanya tadi. Wah, biar kasihan ya. Iya, kasihan. Biar nya mangarti. Yang penting ada yang tetap rasa satu kata di telinga. Sudah semangat. Semangat, boleh itu. Sama deng kita kwa le. No, so tajangke ini. Nya. So tajangke bahasa Manado le kwa. Ma Ela, langsung asik. Kita, Ma Ela, kwa kita pertama pi Manado le bingung kwa. No kita ada bawa orang pe kiriman no. Kampung Arab no, dari Tuminting le ini. Iya. Dari Tuminting. Kong ada tanya, Kampung Arab sablah mana so? Baru dong bilang, "Sablah dodoku." Pe dalam hati, "Apa ini dodoku?" Wih, kong kan dari Tuminting to, so bapikir, terpaksa tanya, "Weh, dodoku apa?" "Jembatan." La haula wala quwwata. Wah, itu pertama kenangan Manado kwa. Iya. Bulum lain-lain. Banya le kenangan. Nah, asik. Terima kasih, warga Gorontalo, walaupun iya, biar nya mangarti itu bahasa Gorontalo. Bukan nya mangarti, yang boleh bahasa Gorontalo, badengar. Oh iyo da, makasih. Iyo, Pak Kuni, kalau ada dia pe bahasa Gorontalo so kancang, so karas, kase terjemah. Jangankan Ma Ela deng orang Gonsa, Pak Ade sandiri le kan nya mangarti, Pak Dusun. Berarti kalau talalu capat, pendengar dong pe pendengaran so sama deng nilon malimbuku le. Susah mo buka. Susah. Tapi, Ma Ela, memang acara ini memang dikhususkan untuk percakapan bahasa Gorontalo. Tapi kalau memang itu permintaan, kasihan to warga di sana, iya, dorang olo, Pak Kuni, apa, mo balajari bahasa Gorontalo. Bahasa lo Gorontalo. Iya. Jadi minimal bahasa Gorontalo ti Pak Ade dan ti Pak Kuni, walaupun bahasa Gorontalo to, tapi diartikan. Iya. Kalau mungkin percakapan biasa begini, bahasa Gorontalo umum mungkin cepat terima. Nah, terima. Tapi kalau kata bahasa yang mendalam, saya juga setengah mati menerjemahkan. Bicara gampang, terjemahkan susah. Mo terjemahkan susah, bahasa Gorontalo ini e, nana. Tapi tenang, iya, usahakan. Sudah tenang. Kalau tiap malam Sabtu kwa badengar jadi lancar le kwa. Iya. Se itu batanang jo talinga tiap malam Sabtu le jo kwa. Pokoknya jam 9 sudah. Iya. Jo siram kopi, buka ada pisang goreng. Aduh, memang kwa. Aku jadi itu. No. Kalau nyanda itu hari kita kwa jadi dudu di Lapangan Tikala no, makang pisang goreng. So lupa. Di Manado ada tikus, Ma Ela? Pa torang tikus. No, itu mo batanya tikus Manado le kwa. Aduh. Soalnya di sini lagi top, bikin gagal panen. Iya. Ya, semua ada tikus. Mar pa torang jadi viral. Gara-gara bikin gagal panen. Gara-gara Ma Ela so balogat Manado terus le ini kwa. Boleh balogat, orang balogat Manado. Iya. Waktu tahun barapa e? Kan selama sini, ada kira-kira ada 17 tahun baru bale ulang Manado. Bagitu lewat itu dodoku di Kampung Arab, dodoku Megawati, tau to? Megawati. Nah, pe lewat itu senyum sadiki. Aduh, so ini yang kita ada cari-cari pertama. Nah, latiya, Kuni, waktu ke Manado baru-baru naik di oto angkot. Oh. Tidak naik ini yang online, tidak. Tetap mengenang. Mengenang. Oh, pas oto musik lagi, ya. Video. Dulu kan cabo kwa. Terpaksa video lewat Singkil, apa, asik. Dari Tuminting. Sadiki bingung, kan? Iya, bingung. Bingung, coba mana yang jalan. Sadiki bingung, so iko. Ada, ada apa, ajudan, jadi, "Oh, ini so di sini. Oh, so di sini, Pa'ade." Oke. Kita lebih bingung kwa itu pinggir pante. Banyak. Karena lupa. Kampung Islam dan RALP Radio. Oh, gitu. Oh, maka di Kampung Islam so banyak pabrik, baminya-minya kwa itu. Baminya-minya. Kan banyak pabrik minyak le. Baminya-minya le kwa. Masuk padat. Nah. Ada watiya olo, Kuni, salut dengan, ada kemarin watiya lona'o de Wonosari, Boalemo. Kan ada berapa, ada Manadonya, Sanger, Minahasa, ada bahkan Bali. Yang bikin salut pas itu, Kuni. Hah? Orang Bali itu, anak SMP, ya, bahasa Bali. Bahasa Bali. Mereka bahasa Bali. Nah, nah, nah. Bahasa Jawa, bahasa Jawa. Yang lucunya sebagian Gorontalo, anak-anak Gorontalo, ada yang tahu bahasa Gorontalo, ada juga yang tidak. Kalau mereka rata-rata tahu. Rata-rata tahu. Rata-rata tahu. Padahal hidup di Gorontalo. Di Gorontalo, karena dalam rumah bahasa daerahnya. Dan lingkungannya itu. Di kita tidak. Nah, nah, itu, itu. Di situ kalau Maela, di sini, Maela, orang-orang tua le so pake bahasa So bahasa Manado le, Manado. Padahal depe Manado juga. No, dulu kan masih Sulawesi Utara. Biar bagaimana kan mendewakan bahasa ibu kota, bahasa Manado to, pasti tabawa kamari sini. Tidak, yang sekarang, oma-oma sekarang yang hidup to Hulontalo, mobahasa bagitu yang Hulontalo. Iya, nah, itu betul. Tapi patut kita apresiasi, Kuni, Maela de. Yang tamang-tamang, tamang-tamang. Warga di Manado. Kita kira le kwa dari sini le kwa. Kita kaget dong bilang Manado. Manado. Kira le cuma Jalan Manado, napa di Dulomo. Oh, cuman di sini le kwa itu. Nah, biasa kan di Potanga sana, no. Iya. Tong kira, Maela, cuman ada putaran sini Jalan Manado. Tong kira dari sini. Ternyata Manado butul. Kuni mengenang masa lalu, Maela bicara tadi itu. Iya, iya. Waktu hidup Manado. Manado waktu itu kwa. Asli. Masih Manado waktu itu le. Iya. Masih bagalap-galap sadiki le. Bolom ada itu bangunan di pinggir pante le. Masih, memang masih kotor-kotor skali le. Sekarang so banyak bangunan di pante. Itu. Nah, itu, itu juga belum apa lo ini. Ya. Nah, terima kasih yang di Manado yang lagi menyatu. Ya. Nah, uwito olo, ju. Bolo ngope'e olo botiya wakutu, ju. Ya, mamedeng. Nah, itu betul. Cuma habis waktu ini, ya, Maela. Bolo ngamila botiya bolo to'ola optimal. Ya. Alhamdulillah lah. Sudah banyak keluhan itu, ada harapan, ada imbauan berbagai macam. Nah, ini ada yang wolo bahasa Gorontalo sudah mulai terancam punah. Terancam punah. Karena itu kadang torang berbahasa Gorontalo. Nah, itu harus di dalam rumah itu berbahasa Gorontalo. Nah, pengaruh dunia sekarang, apalagi media sosial terhadap anak itu cepat sekali. Iya. Itu, lihat ke sana, guys. Guys. Nah, sama dengan saya pe anak. Iya. Oke, guys, buka di Google. Apa itu guys? Apa itu? Tulisannya guys? Guys. Iya, iya, ala, ala, maaf, maaf, maaf. Begitu kan dia bilang kamari, lo guys itu kan teman. Iya, emangnya ti Bapa ini teman? Wah, olatiya po dila tangota dia guys, lolohiyo to Google. Alo tajali liyo ma, dia pe tulisan gowes. Dila dia gowes lomuncul ni bo sepeda. Ini bo sepeda. Ah, bo gowes. Oleh mau gowes seperti kelitip. Apa? Iya. Apa hati-hati mongoli? Nah, itu, ya, istilah-istilah sekarang ini. Istilah-istilah kan sekarang. Ya, lagi begitu tuh popularitasnya, tiali da ikut-ikut. Tapi kita harus mengarahkan ini. Ya. Karena sebagian juga dorang menggunakan ini hanya ikut-ikutan tapi tidak tahu apa. Ya. Karena itu kan ma sudah bahasa Bahasa umum. Bahasa, iya, bahasa media, bahasa media sosial itu, guys, guys, guys. Jadi dia pe papa dia tahu itu teman. Kan bertemanan biasanya ada dengan Nah, sama anak deng orang deng berteman. Oli kaitan nyonya. Dia walaupun guys. Guys. Tema guys itu ana tersinggung. Kaitannya tersinggung. Guys, gai otam gai. Gai. Oh, ulodu. Wanu tiyo duhengo S, berarti dalam tata bahasa jamak, lebih dari satu. Berarti ulodu boti lebih dari satu. Berarti wawu boyito ulodu. Mau dua-dua dulu. Bolo ulat. Bolo. Ambe kamari kopia, kopia li Papa, no. Bolo uwaliyo ma, "Oke, guys." Wala. Nah, bilang ulat kita. Weh, tanggula lo ulodu. Bolo uwaliyo ma, "Apa ini, Papa?" Ulodu itu, Maela, ulat. Gai da. Ayo, gai. Iya. Eh, ma lopulito wakutu, ju, bolo pejala wakutu, ju, bo ngo'idi atau mau tola. Eh, insya Allah poli nanti tong baku dapa Tong baku dapa. Minggu depan, minggu depan main, depan, ya. Tong baku jaga dari jam 9, no. Iya. Insya Allah boleh itu. Ini boleh pakai bahasa Gorontalo, boleh. Iya, iya, iya. Insya Allah poli ito modudunggaya di minggu pertama. Nah, itu. Jumpa di doa. Iya, minggu depan, di minggu depan. Tu'udu ma wakutu mayi momutu, wawu ma waku-wakutulo mayi mulo. Waktu yang menemukan kita dan waktu yang akan memisahkan kita. Nde watiya ti Pakuni. Watiya ti Pa'ade. Nde bau ditoba amiyatiya mohintupo. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.